Aprezan, nou pou bouz ankor en kou lo en lot size. E sa size se Lasonpsyon. E zot konnen pour dir ler mon pe koz devan kamera, nou pa pou kapab pa koz Lasonpsyon. Zot in pas zot bann pti lalwa pour zot anpes nou vin kot Lorloz. Zot in fini adopte Lorloz pour zot, napa problenm. Nou ti kot Lorloz akoz nou ti annan respe pour baro Prezidan. Me aprezan ki zot in refiz nou debout kot Lorloz, nou napa swa. Nou pou bezwen mont kot baro prezan pour nou vin dir zot sa ki nou pe dir i mal dan pei. Lasonpsyon pa pour personn sa. Lasonpsyon pour tou Seselwa. Si zot pou met Endyen lo nou zil, si Endyen pou anekse nou zil, Seselwa i bezwen annan en referandonm. Zot pe fer zot bann simagri pour nou pa kapab koz lo Lasonpsyon, pour nou pa kapab eksprim nou lekor ler nou zil i ganny anekse. Me sa pa pou marse. Akoz nou Seselwa, nou pou desann, nou pou vin dir zot, rann nou nou zil. Sa zil pa pour zot. Zil pour Seselwa. Mon manman, mon papa in marse pour nou demann Angle nou group zil BIOT. E ozordi, i drol ki nou vwar en senp dimoun, de dimoun, de diktater, pe konplote pour zot pran nou zil pour donnen. Sa zil pa pour zot sa. Sa zil pour Seselwa. Fodre i reste pour Seselwa. E nou pa oule war okenn nasyonalite pe vin reste lo nou zil. Nou pa konnen si zot pe vin anmenn zot bann zarm nikleer, ki zot pou vin fer ek nou zil. Zot pou anpes nou pas lotour sa zil pour ki pa konbyen kilomet. Me dan nou prop pei, nou pa pou ganny drwa lo nou zil. Me sa i kont lalwa ankor sa. I kont Konstitisyon. E fodre ki nou met en full stop avek sa bann simagri ki pe pase. E nou pa kapab les de diktater, enn kote gos ek enn kote drwat, vin enpoz zot bann ideolozi diktatir lo nou, vin fer nou krwar zot pe koz lo nou behalf, zis koze, koze, dan Lasanble, nanryen pa marse, me par deryer, zot pe fer simagri pour vann nou zil. Sa i pa akseptab. Nou pe koz osi lo pri lavi. Zot toultan dir nou zot pe koz lo pri lavi. Pri lavi i kontinyen monte. Kan pri lavi pou desann? Fodre nou pe met nou lipye ater. Fer nou war keksoz ki pri lavi pe desann. Zot dir nou pri lavi pou desann, be la zot pe al donn Speaker ankor en lot bidze pour housing. Ton Pat ti dir nou pour dir li'n kit en lapey 150 000 roupi deryer akoz li en boug prensip. Me bann SNP, oli zot prensip? Oli zot prensip ki zot ti dir nou zot egaliter? Pa akoz bann SPPF, bann diktater, zot pran housing allowance, ki zot osi zot bezwen pran housing allowance. Pa ou ti fer en claim pour delo sal Lanmizer? Delo sal ti vin dan lakaz sa. Oli sa lakaz? Si ou pa kapab reste dan ou lakaz Lanmizer, ou annan ase larzan pour pey en rent 10 a 12, 15 mil roupi ki ou gannyen par mwan. Dimoun ki pa ganny larzan, ki zot larzan i fini zis dan rent, pe pey lakaz, pe pey rent, zot pa ase pour zot ganny manze. E ou, ou ganny ase pour zot kapab pey en rent pour en lakaz. Pa bezwen ankor pran larzan Seselwa pour zot donn antre zot. Zot in ganny ase larzan dan sa pos ki zot ete. E zot pa pe fer desann pri lavi, me zot pe fer monte zot bidze. Frer ek ser Seselwa, Sesel, fodre nou reveye. Anpes sa bann dimoun fer nou dormi boner. Anpese ki zot les sa bann diktater pran kontrol tou keksoz ki pe arive dan Sesel. Sesel pour Seselwa. Sesel fodre i reste pour Seselwa. E nou kontinyen dir zot ankor en kou, nou kontinyen plede ek zot, nou kontinyen sipliy zot, in ler pour ekout Seselwa, pour ekout lopinyon Seselwa. Zot konnen pour dir Seselwa, nou dir zot nou pa oule okenn lafors etranze vin met zot bann zarm, zot bann IT, zot bann lenfrastriktir militer lo nou later. Nou, nou zanmi ek tou dimoun, nou pa lennmi ek personn. E nou prensip se zot zarm kit kot zot, les nou Sesel anpe. Les Sesel anpe. An 1960, nou ti desann, dan bann lannen 60, nou ti desann, nou ti dir Yankee go home. 2018, mon frer ek ser Seselwa, nou pa kapab dir Indians come home. Sa i nou later sa, i nou Sesel, i pour Seselwa. Nou, nou a vey nou teritwar, nou a fer fason pour nou rod fason pour vey nou teritwar, nou a demann led. I annan diferan nasyon ki nou byen avek. Nou pa byen zis ek Endyen, oubyen zis avek Sinwan. Nou byen avek plis nasyon. Nou a demann zot led, nou a demann zot pour train nou prop sitwayen Sesel, nou a vey nou prop zonn maritim. Frer ek ser Seselwa, fodre ki nou reveye, anpes sa bann dimoun fer nou krwar tou desizyon ki zot pran, zot pran li dan lentere Sesel. I annan desizyon ki zot pran dan lentere zot pos. Nou'n tande lontan ki zil Silwet ti ganny vann pour en vyolon. Pa dir nou prezan zot pe al vann Assomption pour en sitar. Sa fodre nou pe konn byen kler. Ni pour sitar, ni pour bann gro kouronn fler pisanli lo likou, nou pa pou les zot vann nou zil pour sa. E si zot pe pran lezot keksoz ankor, zot a pran. Zot pou responsab. Zot pa pou kapab pran li lo nou non, nou Seselwa, e fer nou pey lekonsekans. Sesel, ankor en kou nou dir pour Seselwa, fodre nou eksprim nou lopinyon. Ou lopinyon i kapab diferan ki pour mwan. Me fodre nou eksprim nou lopinyon. I annan de size ki fodre nou vey byen. Sa Konsey Rezyonal avek Lasonpsyon e pri lavi, trwazyenm, fodre ki nou pe koz lo la. Fodre ki sa bann dimoun i ganny en konpran pour dir zot pa kapab zis asize, koze e fer nou krwar pour dir keksoz pe vin byen, kan nou, nou pe war dan nou pos, roupi pa pe reste, roupi nek i ale, pri lavi i monte, pri lavi nek i vin pli ser, e Seselwa i soufer, manman ek piti ki pa kapab cope avek bann daily needs ki zot bezwen, e Sesel, pli ale nou vwar dimoun i vin pli mizer.